ⵔⵎⴹⴰⵏ ⵏⵏⵓⵏ ⴰⵎⴱⴰⵔⴽ, ⴰⴷ ⴷ ⵉⴽⵛⵎ ⵖⵉⴼⵓⵏ ⵙ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⴷ ⵍⵎⴰⵏ, ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⴷ ⵜⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⵏ ⵜⴱⴰⴷⵓⵜ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ. ⴰⵖⴰⵡⴰⵙ ⵏⵏⵖ ⴳ ⴷⴷⵓⵔⴰ ⵜⵉⵙ ⵛⵔⴰⴹⵜ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⵜⵄⴷⵓⵎ ⵜⵉⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵣⵉⵍⵏ. ⵍⵍⴰ ⵏⵜⵜⵔⵃⵃⴰⴱ ⵙ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵏⵏⵖ ⴷ ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⴷ ⵜⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⴳ ⵓⵖⴰⵡⴰⵙ ⵏⵏⵖ ⵜⵉⵎⵙⵉⵣⵡⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵔⵎⴹⴰⵏ. ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ. ⴳ ⵜⵙⵡⵉⵄⵜ ⴰ ⵍⵍⴰ ⵏⵜⵜⵔⵃⵃⴰⴱ ⵙ ⵜⵉⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵏⴼⵔⴰⵏⵜ, ⴷⵉⵎⴰ ⵜⵃⴰⴹⵔ ⴽⵉⴷⵏⵖ: ⵎⴰⵙⵙ ⵄⴱⴷⵍⴽⵔⵉⵎ ⴹⵔⵉⴼ, ⴷ ⵎⴰⵙⵙ ⵙⵄⵉⴷ ⴱⵓⵏⴰⴷⵎ, ⴷ ⵎⴰⵙⵙ ⴰⵃⵎⴷ ⴱⵓⵟⴰⵍⴱ. ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ. ⵜⴰⵙⴷⵉⵜ ⵏⵏⵖ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ, ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵏⵏⵖ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏⵉⵏ, ⵜⵥⵍⵉ ⵙ ⵉⵎⴷⵔⴰⵡⵏ ⴷ ⵜⵎⴷⵔⴰⵡⵉⵏ ⵏⵏⵖ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵣⴳ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙ. ⵉ ⴷⴷⴰⴷ ⴰⵖ ⴳⵉⵏ ⵛⴰⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴰⴷ ⵏⵄⵍⵓ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵥⵔⵉⵏ ⴰⵢⵜ ⵍⵍⵊⵏⴰ ⵏ ⵜⵜⵃⴽⵉⵎ ⴰⴷ ⵙⵜⵉⵏ ⵛⵔⴰⴹ ⵏ ⵉⵎⴷⵔⴰⵡⵏ ⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵏ ⵏⵉⵀⵏⵉ ⴷ ⵛⵔⴰⴹ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵣⴳ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵙⵓⵙ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵏⵄⵍⵓ ⵎⴰ ⵖⴰ ⴳⵉⵏ ⵎⵏ ⴱⵄⴷ ⴷⴼⴼⵉⵔ ⵖⵔ ⵜⵉⵏⵏⴰ ⵉⵍⵍⴰⵏ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵏⵄⵍⵓ ⵎⴰⵜⵜⴰ ⵎⵉ ⵜⵏ ⵖⴰ ⴷ ⵢⵉⵍⵉⵏ ⴽⵉⴷⵏⵖ ⵉ ⵎⴰⵜⵜⴰ ⵏⵉⵀⵏⵉ ⵎⵉ ⵜⵏ ⵖⴰ ⵉⵔⴱⵃⵏ ⵏⵖ ⴷ ⵏⵏⴰ ⵖⴰ ⵢⴰⵡⵉⵏ ⵜⴰⵙⵎⵖⵓⵔⵜ. ⴳ ⵜⵉⵣⵡⵉⵔⵉ ⴰⴷ ⵏⵄⵍⵓ ⴰⵙⵎⴰ ⵣⵣⵓⵀⵉⵔⵉ ⴷⴼⴼⵉⵔ ⴰⴷ ⵏⵄⵍⵓ ⵍⴱⵓⵔⵜⵔⵉ. ⵉⵙⵎⵉ ⴰⵙⵎⴰ ⵣⵣⵓⵀⵉⵔⵉ, ⴷⴷⵉⵖ ⴷ ⵙⵉ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵜⵉⵏⵖⵉⵔ, ⴷⴷⵉⵖ ⴷ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⴰⴷ ⵛⴰⵔⴽⵖ ⵍⵎⵔⵔⵜ ⵜⵉⵙ ⴽⵔⴰⴹⵜ. ⴽⴽⵉⵖ ⵜⵍⵍⴰ ⵖⵓⵔⵉ ⵍⴼⵉⵔⵇⴰ, ⵙⴽⵔⵖ ⵍⴼⵉⵔⵇⴰ ⵏ ⵍⵉⵏⵛⴰⴷ ⵏ ⵜⵛⵉⵔⵔⴰⵜⵉⵏ ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵓⵔ ⵏⵇⵇⵉⵎⵉ. ⴰⵜⵜⵔⵖ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵙ ⵍⴰⵎⴷⴰⵃ. ⵜⵎⵏⵏⴰⵖ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⴰⴷ ⴰⵡⵉⵖ ⵍⵍⴰⵇⴰⴱ, ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⵙⵙⴼⵔⵃⵖ ⵍⵄⴰⵢⵍⴰ. ⴰⵙⵎⴰ ⵣⵣⵓⵀⵉⵔⵉ. ⵎⴰ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ, ⵜⴱⴰⵔⴽ ⵍⵍⴰⵀ. ⵛⵓⴽⵔⴰⵏ. ⵙⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵜⵉⵏⵖⵉⵔ. ⵜⵉⵏⵖⵉⵔ. ⵉⵎⵛⵉ ⵏⵏⴰ, ⵎⴰ ⵜⵔⵉⴷ ⴰⴷ ⴰⵖ ⵜⵉⵏⵉⴷ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴷⴷⵖ ⴰ ⴰⵙⵎⴰ? ⵢⴰⵜ ⵍⵓⵏⵛⵓⴷⴰ ⵍⵄⵓⵏⵡⴰⵏ ⵏⵏⵙ "ⵉⵡⵚⵚⴰ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ", ⵍⴽⴰⵍⵉⵎⴰⵜ ⴷ ⵍⴰⵍⵃⴰⵏ ⵏ ⵍⵎⵓⵏⵛⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵄⴷⵔⵉⵛ. ⵜⴱⴰⵔⴽ ⵍⵍⴰⵀ. ⵖⵓⵔⵎ 2 ⵏ ⵜⵓⵙⴷⵉⴷⵉⵏ, ⵜⴼⴹⴹⵍ. ܝܘܨܐ ܡܘܠܢܐ. ܝܘܨܐ ܡܘܠܢܐ. ܝܘܨܐ ܢܒܝ. ܝܘܨܐ ܢܒܝ ܚܡܢ ܘܝܪܘܢ. ܐܒܪܝܕ ܢܣܬ ܢܛܥ. ܝܘܨܐ ܡܘܠܢܐ، ܝܘܨܐ ܕܢܒܝ ܚܡܢ ܘܝܪܘܢ، ܐܒܪܝܕ ܢܣܬ ܢܛܥ. ܐܒܪܝܕ ܢܣܬ ܢܛܥ، ܐܟܘ ܨܘܓܐ ܘܢܐ ܐܪܝ ܥܩܠܝ ܡܫܢܝ. ܬܠܐ ܝܠܗ ܘܠܝܕܝܢ ܢܝܬܢܝ ܐܝܕܐ ܫܢܝ. ܝܘܨܐ ܡܘܠܢܐ، ܝܘܨܐ ܕܢܒܝ ܚܡܢ ܘܝܪܘܢ، ܐܒܪܝܕ ܢܣܬ ܢܛܥ. ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵏⵏⵎ ⵎⴰⵙⵙⴰ ⴰⵙⵎⴰ, ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵍⵎⵔⵔⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵅ ⵍⵎⵓⵛⴰⵔⴰⴽⴰ ⵏⵏⵎ ⴳ ⵜⵎⵙⵉⵣⵡⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵔⵎⴹⴰⵏ. ⵉ ⴰⴷ ⵏⵄⴰⵢⴷ ⵖⵔ ⵜⵉⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵏⴼⵔⴰⵏⵜ ⵎⴰ ⵖⴰ ⵜⵉⵏⵉ ⵅ ⵎⴰⵙⵙⴰ ⴰⵙⵎⴰ. ⵖⵓⵔⵎ الصوت جميل، لا نقاش بالنسبة للصوت. الصوت ⵏⵏⵎ ⵉⵃⵍⴰ. الانتقالات بالنسبة للموال موفقة، الانتقالات ديال الموال، ولكن ⴰⵏⵏⴰ ⵜⴽⵛⵎⵜ الأغنية ⵉⴱⴰⵏ ⵓⵎⵃⵃⵏ, ⵉⵍⵍⴰ ⵓⵎⵃⵃⵏ محول. ⵉⵍⵍⴰ ⵖⵓⵔ ⵢⴰⵜ ⵜⵜⵓⵇⵉⵜ ⵏⵏⴰ ⵜⵃⴷⴷⴷ, ⵜⵣⵔⵉⵜ ⵛⵡⵉⵢⵢⴰ. ⵜⵅⴷ ⵢⴰⵏ ⴰⵙⵏⵖⵙⵉⵏ, ⵡⴰ ⴰⵔ ⴰⵎ ⵙⵙⵉⵔⵉⵎⵖ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⵏ ⵓⵥⵓⵔⵉ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵙ ⵕⴱⴱⵉ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵎⴰⵙⵙ ⵙⵄⵉⴷ, ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵉ ⵜⵉⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵏⴼⵔⴰⵏⵜ. ⵉ ⵙⵓⵍ ⵔⵉⵖ ⴰⴷ ⵙⵙⵛⵜⵉⵖ ⴰⵏⵏⴰⵀⵓ ⴰⵖⴰⵡⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⵙⵉⵣⵡⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵔⵎⴹⴰⵏ ⵉⵢⴰ ⵛⵔⴰⴹ ⵏ ⵜⵙⵎⵖⵓⵔⵉⵏ: ⵜⴰⵙⵎⵖⵓⵔⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⵜⵢⴰ 2 ⵏ ⵍⵎⵍⵢⵓⵏ, ⵜⴰⵙⵎⵖⵓⵔⵜ ⵜⵉⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⴷⵉⴳⵙ ⵎⵍⵢⵓⵏ, ⵉ ⵜⴰⵙⵎⵖⵓⵔⵜ ⵜⵉⵙ ⵛⵔⴰⴹⵜ ⴷⵉⴳⵙ 5000 ⴷⵔⵀⵎ. ⵡⴰⵙⴰ ⴰⴷ ⵏⴽⵎⵎⵍ ⴰⵎⵃⵓⴽⴽⵓ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵉⵏⴳⵔ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵏ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙ, ⵉ ⴰⴷ ⵏⴱⴷⵓ ⴳ ⵜⵉⵣⵡⵉⵔⵉ ⵙ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⴱⵏ ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ. ⴰⵣⵓⵍ, ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⴱⵏ ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ, ⵙⵉ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵜⵉⵏⵖⵉⵔ, 26 ⵙⵏⴰ. ⴰⵔ ⵜⵜⵙⵍⵍⴰⵖ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵉ ⵍⵉⵏⵛⴰⴷ, ⴷⴰ ⵢⵢⵉ ⵉⵜⵜⵄⵊⴰⴱ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵍⵉⵏⵛⴰⴷ ⵣⵄⵎⴰ ⵎⵣⵢⴰⵏ. ⴰⵔ ⵜⵜⵃⴰⵡⴰⵍⵖ ⴰⴷ ⵜⵜⵇⵍⵍⴰⴷⵖ ⵣⵄⵎⴰ ⵎⵊⵎⵓⵄⴰ ⵏ ⵍⴼⵏⵏⴰⵏⵉⵏ ⵣⵓⵏⴷ ⵔⴰⵛⵉⴷ ⵖⵓⵍⴰⵎ. ⴰⵔ ⵜⵜⵎⵏⵏⴰⵖ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⴷⴷⵉⵖ ⴷ ⵙ ⵣⵣⵄⴰⴼ ⴰⴷ ⵏⵏ ⴳⵓⵍⵓⵖ ⵏⵏⵉⵀⴰⵢⴰⵜ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ. رمضان مبارك سعيد، أتمنى التوفيق للجميع. ⴰⵣⵓⵍ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ. ⴰⵣⵓⵍ. ⵉ ⵓⵔ ⴽ ⵉⵙⵙⵓⵃⵍ ⵔⵎⴹⴰⵏ? لا. الحمد لله. ⵎⴰ ⵜⵔⵉⴷ ⴰⴷ ⴰⵅ ⵜⵉⵏⵉⴷ ⴰⵙⵙ ⴰ? ⵢⴰⵜ ⵍⵇⵚⵉⴷⴰ ⵙⵉ ⵖⵓⵔⵉ. ⵍⴽⴰⵍⵉⵎⴰⵜ, ⵓⵍⵉ ⵡⵉⵏ ⴽⴰ ⵢⴰⴹⵏ? ⵡⵉⵏⵓ, ⵡⵉⵏⵓ. ⵍⴰⵍⵃⴰⵏ ⵡⵉⵏ ⴽⴰ ⵢⴰⴹⵏ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵡⵉⵏ ⴽⴰ ⵢⴰⴹⵏ. ⴰⴷ ⵉⵡⴼⴼⵇ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ. ⵖⵓⵔⴽ 2 ⵜⵓⵙⴷⵉⴷⵉⵏ. يا رب، إلا ربي فما إلا إلا ربي فما إلا، إلا ربي فما إلا. أفلان ويسال، أفلان ويسال ولا يقنوان. إلا ربي فما إلا، أفلان ويسال ولا يقنوان. إلا ربي فما إلا، إلا ربي فما إلا، نفلا وشال ولا يقنوان. ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵎⴰⵙⵙ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ, ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵏⵏⴽ. ⵍⴰⵊⵏⴰⵜ ⵜⵜⴰⵃⴽⵉⵎ. ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵙⵙⵉ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ. ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵙⵙⵉ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ, ⴰⵏⵙⵓⴼ ⵉⵙⴽ ⴳ ⵓⵙⴰⵢⵙ. ⵙⵙⵉ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ, passage ⵏⵏⴽ ⵏⵖⴷ ⵍⵎⵓⵛⴰⵔⴰⴽⴰ ⵏⵏⴽ ⵉⵖⵍⴱ ⵖⵉⴼⵙ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⴰⵡⴷⴰ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵍⵎⵓⵛⴰⵔⴰⴽⴰ ⵏⵏⴽ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⴰⵢⴰ, ⵙ ⵖⴰⵙ ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵉⵣⴷⵉ ⴰⴽ ⵡⴰⵡⴰⵍ, ⵚⵚⵓⵜ ⵏⵏⴽ ⵓⵔ ⴰⵖ ⴷ ⴰⴽⴽⵯ ⵢⵉⵡⵉⴹ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵄⴰⵡⴷ ⵛⵡⵉⵢ ⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⴷ ⵛⴰ ⵏ les techniques, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵎ, ⴱⵇⵉⵜ ⵜⵅⴷⵎⵜ, ⵜⵙⴱⴰⵢⵏⴷ ⵚⵚⵓⵜ ⵏⵏⴽ. ⴰⵛⴽⵓ ⵜⴰⵙⵙⴰⵄⵜ ⵓⵔ ⴷ ⴰⴽⴽⵯ ⵢⵉⵡⵉⴹ ⵚⵚⵓⵜ ⵏⵏⴽ, ⵓⵔ ⴷ ⵢⵉⵡⵉⴹ, ⵜⴼⵀⵎⵜ? ⴰⵢⴷⴷⴰ ⴷⴰ ⵜⵖⵏⵏⴰⴷ, ⵍⵉⵏⵛⴰⴷ ⵏⵏⴽ ⵉⵍⵍⴰ ⵖⵓⵔⵛ ⵉ ⵏⵙⵓⵏ ⵏⵏⴽ, ⵓⵔ ⴰⵖ ⴷ ⴰⴽⴽⵯ ⵢⵉⵡⵉⴹ ⵏⴽⴽⵏⵉ, ⵜⴼⵀⵎⵜ? ⵅⴷⵎ, ⵅⴷⵎ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ, ⴰⵔ ⴰⵛ ⵏⵙⵙⵉⵜⵉⵎ ⴰⵏⵣⵉ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵎⴰⵙⵙ ⴰⵃⵎⴷ, ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵏⵏⴽ. ⵍⴰ ⴽ ⵙⵙⵉⵜⵉⵎⵖ ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ. ⵡⴰⵙⴰ ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵜⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⵄⵣⵣⴰⵏⵉⵏ, ⴰⴷ ⵏⴷⴷⵓ ⴰⴷ ⵏⵄⵍⵓ portrait ⵏ ⵎⴰⵙⵙⴰ ⵢⵓⵙⵔⴰ ⵍⵉⵙⵎⴰⵄⵉⵍⵉ. السلام عليكم, ⵉⵙⵎ ⵉⵏⵓ ⵢⵓⵙⵔⴰ ⵉⵙⵎⴰⵄⵉⵍⵉ, ⵄⵓⵎⵔ ⵉⵏⵓ 23 ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⵙⴳ ⵎⴷⵉⵏⵜ ⵅⵏⵉⴼⵔⴰ. ⴰⵔ ⵜⵜⵏⵜⴰⵎⵉⵅ ⵉ ⵍⵎⵊⵎⵓⵄⴰ ⵄⵎⵎⵉ ⵄⴱⴷⵓ للسماع والأمداح النبوية. ⴷⴷⵉⵅ ⴷ ⴰⴷ ⵛⴰⵔⴽⵅ ⵍⵎⵓⵙⴰⴱⴰⵇⴰ ⵏ ⵜⵎⵙⵉⵣⵡⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵔⵎⴹⴰⵏ, بالتوفيق للجميع. ⵢⵓⵙⵔⴰ, ⴰⵣⵓⵍ. ⴰⵣⵓⵍ. ⴰⵣⵓⵍ, ⵎⴰⵢ ⵜⵄⵏⵉⴷ ⴷ ⵔⵎⴹⴰⵏ? والحمد لله، الحمد لله. ⵎⴰⵢⴷ ⴰⵅ ⵜⵙⵓⵊⴷⴷ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ? ⵖⴰ ⴷ ⵇⴷⴷⵎⵅ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⵍⵓⵏⵛⵓⴷⴰ "ⵙⴰⵎⵃ ⵉⵢⵉ ⴰ ⵢⵓ ⵏⵓ". ⵖⵓⵔⵎ 2 ⵜⵓⵙⴷⵉⴷⵉⵏ, ⴰⵏⵣⵉ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ. ܐܗ، ܣܡܚ ܝܐ ܝܘܢܘ. ܣܡܚ ܝ ܡܢܘ، ܗܬ ܝܢ ܠܚܝܪ ܢܢ، ܙܘܝܪ ܠܚܝܪ ܢܘ. ܣܡܚ ܝ ܝܘܢܘ، ܣܡܚ ܝ ܡܢܘ، ܗܬ ܝܢ ܠܚܝܪ ܢܢ، ܙܘܝܪ ܠܚܝܪ ܢܘ. ܐܪܝ ܬܣܝܬ ܓܝܓܝ، ܐܪܝ ܬܓܕ ܠܚܝ، ܘܣܪ ܬܘܣܪ، ܣܡܚ ܝ ܝܘܢܘ، ܣܡܚ ܝ ܝܘܢܘ. ܣܡܚ ܝ ܡܢܘ، ܗܬ ܝܢ ܠܚܝܪ ܢܢ، ܙܘܝܪ ܠܚܝܪ ܢܘ. ܐܪܝ ܬܣܝܬ ܓܝܓܝ، ܐܪܝ ܬܣܝܬ ܬܘܣܪ، ܬܘܣܝܬ ܠܗܡ ܢܘ. ܣܡܚ ܝ ܝܘܢܘ، ܣܡܚ ܝ ܝܘܢܘ، ܣܡܚ ܝ ܡܢܘ، ܗܬ ܝܢ ܠܚܝܪ ܢܢ، ܙܘܝܪ ܠܚܝܪ ܢܘ. ⴰⴷ ⴰⵖ ⵉⵙⴰⵎⵃ ⵕⴱⴱⵉ ⵣⴳ ⵍⵡⴰⵍⵉⴷⵉⵏ, ⵎⴰⵙⵙⴰ ⵢⵓⵙⵔⴰ. ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵓⴼⵔⴰⵏ, ⵏⵄⴰⵢⴷ ⴷ ⵖⵓⵔⵓⵏ, ⵎⴰ ⵖⴰ ⵜⵉⵏⵉⵎ ⵅⴼ ⵢⵓⵙⵔⴰ? ⵚⵚⵓⵜ ⵉⵥⵉⵍ, ⵉⵖⵓⴷⴰ, ⵍⵃⵓⴹⵓⵕ ⵏⵏⵙ ⴼ ⵜⵜⵎⵜⵉⵍ ⵉⵥⵉⵍ. ⵉⵏⵏⴰⵎⴰ ⵔⵉⵖ ⴰⴷ ⴰⵎ ⵉⵏⵉⵖ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵎⵔ ⵜⵃⴼⵉⴹ ⴰⴷ ⵜⵛⴷⵓ, ⴰⵛⴽⵓ ⵖⵓⵔⵎ ⵎⴰⵢ ⵜⴳⴰⴷ ⵏⵄⵔⴰⵛ ⵏⵄⴰⵡⴷ ⵏⵄⵔⵓⵛ, ⵉⵍⵍⴰ ⵖⵓⵔⵎ ⵉⵊⵊ ⵓⵎⵓⴽⵔⵉⵙ ⵉ ⵜⵜⴰⵏⴰⴼⴼⵓⵙ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴷⵉⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵃⴰⵡⵍⴷ ⵜⵄⵎⵎⵔ ⵎⵣⵢⴰⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵛⴷ ⵎⴰⵢⴷ ⵎⵓⵎⴽⵉⵏ ⵉⵏⵙⵓ. ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵜⵖⵉⵢⴷ ⴰⴷ ⵜⵛⴷ ⵡⴰⵍⴰⵢⵏⵏⵉ ⵏⵏⴼⵙ ⵍⴰⵛ ⵎⵜⵇⵀⵔ, ⵓⵔ ⴷⴰ ⴽⵎ ⵉⵜⵜⴰⵊⵊⴰ ⴰⴷ ⵜⵛⴷ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵥⵉⵍⵏ ⵜⴰⵍⵖⴰ ⵏⵏⵎ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵎⴰⵙⵙ ⵄⴱⴷⵍⴽⵔⵉⵎ, ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵉ ⵎⴰⵙⵙⴰ ⵢⵓⵙⵔⴰ. ⴰⵔ ⴰⵙ ⵙⵙⵉⵜⵉⵎⵅ ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ, ⵍⴰ ⵙⵙⵉⵜⵉⵎⵅ ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵉⵥⵉⵍⵏ ⵉ ⵢⵉⵎⴷⵔⴰⵡⵏ ⴷ ⵜⵎⴷⵔⴰⵡⵉⵏ ⵉⵃⴰⴹⵕⵏ ⴰⴽⵉⴷⵏⵅ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ. ⵡⴰⵙⴰ ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵜⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⵄⵣⵣⴰⵏⵉⵏ, ⴰⴷ ⵏⴷⴷⵓ ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⴼ ⵓⵛⵓⵢ ⴷⵉⵖ ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏⵏⵖ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵣⴳ ⵜⵉⵣⵏⵉⵜ, ⵉⵙⵎ ⵏⵏⵙ ⴱⵉⵣⴷⵉⵏ ⵎⴰⵃⴼⵓⴹ. ܡܗܒܣ ܘܥܝܘܢ ܪܒܛܢ ܗܢ ܒܪܚܣܬܘܢܝ، ܝܘܙܢ ܕܒܥܝܘܢ ܪܒܛܢ ܒܝܣ ܡܓܢܣܝ، ܡܠܐ ܚܩܝ ܡܙܪܬ ܠܨܥܬ ܠܥܩܠ ܕܪܣܘܢܝ، ܝܠܝܘܕ ܠܝܢ ܗܠ ܪܒܝ ܦܪܣܢ ܠܓܢܣܝ، ܝܐ ܠܗ ܝܐ ܠܗ. السلام عليكم, ⵉⵙⵎ ⵉⵏⵓ ⵙⵄⵉⴷ ⴰⵢⵜ ⴱⵏ ⵚⴰⵍⵃ, ⵓⵛⴽⵉⵖ ⴷ ⴳ ⵣⴰⴳⵓⵔⴰ, ⴰⵔ ⵜⵜⵎⵜⵜⴰⵍⵖ ⵍⵎⵉⵏⵟⴰⵇⴰ ⵏ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙ. ⵜⴰⴷⴷⵖ ⵜⵉⴽⴽⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵖ ⴳ ⵍⵎⵓⵙⴰⴱⴰⵇⴰ ⵏ ⵜⵎⵙⵉⵣⵡⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵔⵎⴹⴰⵏ. ⵙⵜⴰⴼⴷⵖ ⴳⵉⵙ ⴱⴰⵀⵔⴰ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵍⵎⵓⵍⴰⵃⴰⴹⴰⵜ ⴷⴰⵔ ⵍⴰⵊⵏⴰⵜ ⵜⵜⴰⵃⴽⵉⵎ. ⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⵎⵏⵏⴰⵖ ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵖ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⴳ ⵊⴰⵎⵉⵄ ⵍⴱⵔⵉⵎⴰⵜ. ⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⵎⵏⵏⴰⵖ ⵜⵜⴰⵡⴼⵉⵇ ⵉ ⵊⴰⵎⵉⵄ les candidats ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ. ⴰⵣⵓⵍ ⵙⵄⵉⴷ ⴰⵢⵜ ⴱⵏ ⵚⴰⵍⵃ. ⴰⵣⵓⵍ ⵙⵙⵉ ⵄⴱⴷⵍⴽⵔⵉⵎ. ⵎⴰⵢ ⵜⵔⵉⴷ ⴰⴷ ⴰⵖ ⵜⵉⵏⵉⴷ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ? ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⵔⴰⴷ ⴰⵡⵏ ⵉⵏⵉⵖ ⵢⴰⵜ ⵍⵓⵏⵛⵓⴷⴰ ⵉⴳⴰ ⵍⵄⵓⵏⵡⴰⵏ ⵏⵏⵙ "لا إله إلا الله". ⵖⵓⵔⵛ 2 ⵜⵓⵙⴷⵉⴷⵉⵏ. شكرا. ⴰⵏⵏⴰⵣ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ. لا إله إلا الله محمد أبو الأنوار. محمد أشفع عنا، شفع في الله، شفع في الله يا شفيعي. لا إله إلا الله، الله، الله. تظلي تخفن بمولاي رسول الله. لا إله إلا الله، الله، الله. تظلي تخفن بمولاي رسول الله. بدد نغنى بالنغم وسل حساب، ها نوري اللي بلاكي يا رسول الله. لا إله إلا الله، الله، الله. تظلي تخفن بمولاي رسول الله. ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵏⵏⴽ ⵎⴰⵙⵙ ⵙⵄⵉⴷ, ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵏⵏⴽ, ⴰⵢⵢⵓⵣ. لا إله إلا الله ⵜⵥⵉⴹ, ⵜⵎⵓⵏ ⴷ لا إله إلا الله محمد رسول الله. ⵙⵙⵉ ⵙⵄⵉⴷ, ⴱⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵉ ⵍⵎⵓⵡⵡⴰⵍ, ⵜⵡⴼⴼⵇⴷ ⴷⵉⴳⵙ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵍⵉⵏⵜⵉⵇⴰⵍ ⵉⵃⵍⴰ. ⵉⵍⴰ ⴰⵍ ⵜⴽⵛⵎⴷ ⵙ ⵍⵓⵏⵛⵓⴷⴰ, ⵉⵍⵍⴰ ⵖⵓⵔⴽ ⵉⵎⵉⵃ ⴱⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵉ ⵏⵏⴰⴼⴰⵙ. ⵍⵉⴰⵏⵏⴰ ⵎⵔ ⵉⵍⵍⴰ ⵚⵚⵓⵜ ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⴷ grave ⵎⴰⴷ ⵍⵍⵉⴳ ⵏⵏⴰ ⵇⴰⴷ ⵉⵙⴱⴰⵢⵏ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵎⵉⴽⴽ ⵀⴰⵜ ⵉⵍⵍⴰ ⵉⵎⵉⵃ ⵏ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍ ⵏ ⵏⵏⴰⴼⴰⵙ. ⵉⵍⵍⴰ ⵖⵓⵔⴽ ⵍⵇⴼⵍⴰ ⵜⵙⵓⵍ ⵜⵣⴰⵢⴷ un demi-ton, ⵜⵙⵓⵍ ⵜⴳⴰ ⴷ libre. ⵎⵔ ⵜⵜ ⵉⴷ ⵜⵙⵜⵖⵍⵍⴰⴷ, ⵍⵉⴰⵏⵏⴰ ⵜⵙⵓⵍ ⵜⵔⵅⴼ ⵖⵓⵔⴽ, ⵜⵙⵓⵍ ⵜⵖⵉⵢⴷ. ⴰⵔ ⴰⴽ ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⵜⵜⴰⵡⴼⵉⵇ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ. شكرا. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵎⴰⵙⵙ ⵙⵄⵉⴷ. ⵍⴰ ⵏⵙⵙⵉⵜⵉⵎ ⵉⵊⵊ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵉ ⵉⵎⴰⴷⵔⴰⵡⵏ ⴷ ⵜⵎⴰⴷⵔⴰⵡⵉⵏ ⴽⵓⵍ ⵏⵏⴰ ⵉⵛⴰⵔⴽⵏ ⴽⵉⴷⵏⵖ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ. ⵡⴰⵙⴰ ⴰⴷ ⵏⵣⵔⵉ ⴰⴷ ⵏⵄⵍⵓ ⵍⴱⵓⵔⵜⵔⵉ ⵏ ⵕⴰⵛⵉⴷ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏⵉ. ⵕⴰⵛⵉⴷ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏⵉ, ⴷⴷⵉⵖ ⴷ ⵜⴰⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴱⵏⵉ ⵎⵍⵍⴰⵍ, ⴰⴷ ⵏⵎⵜⵜⵍ ⵖ ⵓⵣⵉⵍⴰⵍ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ. ⵟⴰⵍⵉⴱ ⵊⴰⵎⵉⵄⵉ, ⴷⴰⵔⵉ ⵍⴼⵉⵔⵇⴰ ⵏ ⵍⵎⴰⴷⵉⵃ ⴱⵏⵉ ⵎⵍⵍⴰⵍ. ⵚⴰⵕⴰⵃⴰ ⵏⴽⴽⵉⵏ ⴼⵕⵃⵖ ⴰⵛⴽⵓ ⴷⴷⵉⵖ ⴷ ⵍⵎⵓⵙⴰⴱⴰⵇⴰ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵉⵎⵙⵉⵣⵡⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵔⵎⴹⴰⵏ, ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⵜⵜⴰⵡⴼⵉⵇ ⵏ ⵊⴰⵎⵉⵄ ⵍⴰⵚⴷⵉⵇⴰ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ, ⴰⴷ ⵜⵣⵔⵉ ⵍⵎⵓⵙⴰⴱⴰⵇⴰ ⵎⵣⵢⴰⵏ, ⵡⴰ ⵔⵎⴹⴰⵏ ⵏⵏⵓⵏ ⴰⵎⴱⴰⵔⴽⵉ. ⴰⵣⵓⵍ ⵎⴰⵙⵙ ⵕⴰⵛⵉⴷ. ⴰⵣⵓⵍ ⵓⵙⵜⴰⴷ ⵙⵄⵉⴷ. ⵎⴰⵏⵉⴽ, ⵜⵀⵏⵏⴰ? لاباس، الله يبارك فيك. ⵎⴰⵏⵉⴽ ⵉⴳⴰ ⵔⵎⴹⴰⵏ? الحمد لله، بارك الله فيك. ⵜⵊⵊⵉⵜ شوية؟ بخير، الحمد لله. ⵎⴰ ⵜⵔⵉⴷ ⴰⴷ ⴰⵖ ⵜⵇⴷⴷⵎⴷ ⵉⴹ ⴰ? ⵎⴰⴷ ⵏⵇⴷⴷⵎ ⵖ ⵢⵉⴹ ⴰ ⵍⵇⵚⵉⴷⴰ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⵏ "ⵢⴰ ⵕⴱⴱⵉ ⴳ ⴰⵖ ⴰⵎⵄⴰⵡⵏ". الكلمات الشاعر الزجال عبد الرحيم يونس، ولحن تراثي. ⴰⴽ ⵉⵡⴼⴼⵇ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ, ⵖⵓⵔⴽ 2 ⵜⵓⵙⴷⵉⴷⵉⵏ. ܝܥܢܝ ܒܠܢ ܣܠܒܪܝ ܬܥܠܐ ܝܙܠ ܦܢ ܒܝܢܣܝ. ܝܥܢܝ ܒܠܢ ܣܠܒܪܝ ܬܥܠܐ ܝܙܠ ܦܢ ܒܝܢܣܝ. ܬܠܓܣ ܠܡܚܒܐ، ܬܠܓܣ ܠܡܚܒܐ ܪܚܘܢܣܝ ܓܪܣܢܝ. ܝܐ ܪܒܝ ܓܐ ܓܡܥܘܢ، ܝܐ ܪܒܝ ܓܐ ܓܡܥܘܢ، ܝܐ ܪܒܝ ܓܐ ܓܡܥܘܢ، ܝܐ ܪܒܝ ܓܐ ܓܡܥܘܢ، ܝܐ ܪܒܝ ܓܐ ܓܡܥܘܢ. ܐܢ ܕܘܝܢ ܙܘܪ ܡܟܐ، ܝܐ ܪܒܝ ܓܐ ܓܡܥܘܢ. ܐܢ ܕܘܝܢ ܙܘܪ ܡܟܐ، ܐܢ ܣܝܘܪܐ ܘܢܢܐ، ܐܢ ܣܝܘܪܐ ܘܢܢܐ، ܐܢ ܣܝܘܪܐ ܘܢܢܐ. ܐܝ ܣܝܕܝ ܪܒܝ ܢܒܕܐ، ܐܢ ܣܝܘܪܐ ܘܢܢܐ. ܐܝ ܣܝܕܝ ܪܒܝ ܢܒܕܐ. ܝܐ ܪܒܝ ܓܐ ܓܡܥܘܢ، ܝܐ ܪܒܝ ܓܐ ܓܡܥܘܢ، ܝܐ ܪܒܝ ܓܐ ܓܡܥܘܢ، ܝܐ ܪܒܝ ܓܐ ܓܡܥܘܢ، ܝܐ ܪܒܝ ܓܐ ܓܡܥܘܢ. ܐܢ ܕܘܝܢ ܙܘܪ ܡܟܐ. ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵏⵏⴽ ⵎⴰⵙⵙ ⵕⴰⵛⵉⴷ, ⴰⴷ ⴰⴽ ⵉⵏⵉⵖ ⴰⴽ ⵉⵄⴰⵡⵏ ⵕⴱⴱⵉ. ⵜⵉⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵏⴼⵔⴰⵏⵜ. ⵙⵉ ⵕⴰⵛⵉⴷ, ⴱⴰⵕⴰⴽ ⵍⵍⴰⵀ ⴳⵉⵛ ⵓⵎⴰ. ⵚⴰⵕⴰⵃⴰ ⵉⵄⵊⴱ ⵉ ⵍⴰⴷⴰ ⵏⵏⵛ, ⵉⴳⴰ ⵎⵓⵡⴰⴼⴼⴰⵇ, ⵍⵎⵓⵡⵡⴰⵍ, ⵍⵉⵏⵜⵉⵇⴰⵍ ⵣⵉ ⵏⵏⴰⵛⵉⴷ ⵉⴳⴰ ⵎⵓⵡⴰⴼⴼⴰⵇ, ⵍⵃⵓⴹⵓⵕ ⵏⵏⴽ ⵉ ⵍⵅⵛⴱⴰ ⴰⵡⴷ ⵏⵜⵜⴰ, ⵍⵇⴼⵍⴰ ⵜⵥⵉⵍ ⵛⵉⴳⴰⵏ. ⵖⵉⵔ ⵉⵍⵍⴰ ⵛⵡⵉ ⵏ ⵜⵉⵏⴰ ⴳ ⵍⵉⵇⴰⵄ, ⵉⵎⴽⵏ ⵖⵉⵔ ⵍⵊⵓⵎⵀⵓⵕ ⴷⴷⴰ ⴳ ⵉⵜⵜⴰⴼⵇ, ⵉⵕⵥⴰ ⴽ ⵛⵡⵉ, ⵉⴷⵉⵔⵓⵏⵊⵉ ⴽ ⵛⵡⵉ, ولكن على العموم ⵍⴰⴷⴰ ⵏⵏⵛ ⵉⵥⵉⵍ ⵛⵉⴳⴰⵏ. ⵉⵊⵊ ⵍⵎⵓⵍⴰⵃⴰⴹⴰ ⵢⴰⴹⵏ ⵜⴰⵎⵥⵥⴰⵏⵜ, ⵡⴰ ⵀⵓⵡⴰ ⴷⴷⴰ ⴳ ⵜⵙⵉⵡⵍⵜ ⵛⵡⵉ ⴳ ⵍⴰⴷⴰ, ⵜⵣⵢⵢⵔⵜ ⵛⵡⵉ, ⴰⵛⴽⵓ ⵜⵣⵢⵢⵔⵜ ⵅⴼ ⵓⵇⵕⵕⵓ ⵏⵏⵛ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵏⵏⵓⵟⴰ ⵏⵏⴽ ⵜⵕⵢⵢⵃ ⴰⴷ ⴰⴽ ⵜⵣⵡⵉⵔⵉ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵛⵎⵎⵍ ⵍⵇⵚⵉⴷⴰ ⵏⵏⴽ, ⵉⵎⵙⵍⵉ ⵏⵏⵙ ⵜⵕⵢⵢⵃ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵎⴰⵙⵙ ⴰⵃⵎⴷ, ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵉ لجنة التحكيم. ⵡⴰⵙⴰ ⴰ ⵏⴷⴷⵓ ⴰ ⵏⵄⵍⵓ ⵍⴱⵓⵕⵟⵕⵉ ⵏ ⴷⵔⵉⵙ ⵅⴰⴱⴱⴰ. ⵉⵙⵎ ⵉⵏⵓ ⴷⵔⵉⵙ ⵅⴰⴱⴱⴰ, ⵙⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵎⵔⵉⵔⵜ, الأطلس المتوسط. ⴷⴷⵉⵅ ⴷ ⴰⴷ ⵛⴰⵔⴽⵅ ⴳ ⵎⵓⵙⴰⴱⴰⵇⴰ ⵜⵉⵎⵙⵉⵣⵡⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵔⵎⴹⴰⵏ. ⵅⵜⴰⵔⵅ ⵍⵍⵓⵏ ⴰⴷ, ⵀⴰⵜⵉⵏ ⵍⵎⴰⴷⵉⵃ, لأنه هو ⵉⴳⴳⵓⵔ ⴰⵏ ⴰⴷ ⴼⴰⵜ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵕⴱⴱⵉ سبحانه وتعالى. ⵍⴰ ⵜⵎⵏⵏⴰⵅ إن شاء الله ⴰⴷ ⵉ ⵉⵡⴼⴼⵇ ⵕⴱⴱⵉ ⴳ ⵍⵎⵓⵙⴰⴱⴰⵇⴰ ⴰⴷ ⴷⵉⵏ, ⵉⵡⴼⴼⵇ جميع المتسابقين. السلام عليكم سي إدريس. السلام سي أحمد. ⵎⴰⵢ ⵜⵄⵏⵉⴷ ⵓⵎⴰ? ⵎⵍⵉⵃ. ⵜⵀⵏⵏⴰ ⵖⵓⵔⵛ? ⵍⴰⴱⴰⵙ, الله يبارك. ⴰⵛ ⵉⵄⵣⵣ ⵕⴱⴱⵉ. ⵎⴰⵢⴷ ⴰⵅ ⵜⵙⵓⵊⴷⵜ إن شاء الله? ⵓⵙⵜⴰⴷ, ⵙⵓⵊⴷⵅ ⵉⵛⵜ ⵍⵓⵏⵛⵓⴷⴰ "ⵢⴰ ⵕⴱⴱⵉ ⵏⵖⵔⴰ ⵢⴰⵛ". ⵣⵡⵓⵔ ⵙ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⵜⵙⵓⵊⴷⵜ إن شاء الله. إن شاء الله. يا ربي نغراياش، شيقان الغاني، حرينو هاث مني ذاش، جود غيفي سرحمزي. يا ربي نغراياش، شيقان الغاني، الحرينو هاث مني ذاش، جود غيفي سرحمزي. رشين في عرمال الناس، ورشت في الدنيا، ورشين في عرمال الناس، ورشت في الدنيا، شل عمال مشي زين. أك تنفع باب الناس، شل عمال مشي زين. أك تنفع باب الناس، يا ربي نغراياش، شيقان الغاني، حرينو هاث مني ذاش، جود غيفي سرحمزي، حرينو هاث مني ذاش، جود غيفي سرحمزي. ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵎⴰⵙⵙ ⴷⵔⵉⵙ ⵅⴰⴱⴱⴰ. ⵜⵉⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵏⴼⵔⴰⵏⵜ, ⵎⴰ ⵖⴰ ⴰⵅ ⵜⵉⵏⵉⵎ ⵖⴼ ⵎⴰⵙⵙ ⴷⵔⵉⵙ ⵅⴰⴱⴱⴰ? يظهر لي أنه يعني ⵉⵣⴰⵢⴷ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ, ⵉⵙⵙⵓⵙⵎ ⵉ ⵍⵃⵓⴹⵓⵕ ⵏⵏⵛ ⵢⴰ ⴼⵍⴰⵏ ⵜⵎⵙⵓⵍⵜ. ⴷ ⵉⵎⵙⵍⵉ ⵏⵏⵙ ⵉⵙⵙⵏⵜⵉ ⴷ, ⵜⵍⵍⴰ ⵍⴰⵏⵜⵓⵛⵉⵜ ⵏⵏⵛ ⵉⵊⵊⵏ ⵍⵊⴰⵎⴰⵍⵉⵢⴰ ⵉⵥⵉⵍ, ⵜⵉⵏⵏⵛ ⵙⵙⵓⵙⵎⵏⵜ ⵉ ⵛⵉⴳⴰⵏ. ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴰⵡⴷ ⵍⵃⵓⴹⵓⵕ ⵏⵏⵛ ⵉⴳⴰ حضور المنشد, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵉⵍⴰ ⵜⵍⵍⴰ ⵣⵣⵉⵢⴰⴷⴰ. ⵍⴰ ⵛ ⵙⵙⵉⵜⵉⵎⵅ ⴰⴷ ⵜⴳⴷ ⵉⵊⵊ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ إن شاء الله ⵏⵎⵔ ⵏⵅⵓⵍ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵏⵏⵛ ⵛⵉⴳⴰⵏ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵏⵏⵓⵏ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ, ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵉ ⵎⴰⵙⵙ ⴷⵔⵉⵙ ⴰⵡⴷ ⵏⵜⵜⴰ. ⵡⴰⵙⴰ, ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⴷ ⵜⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⵄⵣⵣⴰⵏⵉⵏ, ⴰ ⵏⵙⴳⵓⵏⴼⵓ ⵛⵡⵉ ⴷ ⵢⵉⵊⵊ ⵓⵎⴷⵔⴰⵡ ⵍⵍⵉ ⵢⵉⵡⵉⵏ ⵜⴰⵙⵎⵖⵓⵔⵜ ⵜⴰⵎⵣⴳⴰⵔⵓⵜ ⵜⵉⵎⵙⵉⵣⵡⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵔⵎⴹⴰⵏ, ⵜⴰⵙⵓⵜⴰ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ, ⴱⵍⵄⵉⴷ ⵄⵔⴼⴰⵏⵉ. ما مشغال قبل هنا، ونيتو مسيدة ربي، نتمور الناس على يزواري تيشي، يزواري تيشي. مرة ويخسر ذي هنا، أذ يشاك تزيوجي، ثلثة في ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵉ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⵏⵏⵖ ⴱⵍⵄⵉⴷ ⵄⵔⴼⴰⵏⵉ ⵏⵏⴰ ⴰⵖ ⵉⵙⵙⴼⵕⵃⵏ ⴰⵙⵙⴰ ⴳ ⵍⴱⵍⴰⵟⵓ ⵏ ⵜⵉⵎⵙⵉⵣⵡⴰⵔⵉⵏ ⵏ ⵔⵎⴹⴰⵏ. ⴰⴷ ⵏⴽⵎⵎⵍ ⵡⴰⵙⴰ ⴷ ⵉⵎⴷⵔⴰⵡⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵉⵙⵓⵍⵏ ⴽⵉⴷⵏⵖ ⴳ ⵜⵙⴷⵉⵜ ⵏ ⵍⴰⵟⵍⴰⵚ. ⴰⴷ ⵏⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⴰⵢⵜ ⵡⴰⵔⴰⵢⵏ ⵖⵔ ⵎⴰⵙⵙ ⵃⴼⵉⴹ ⵎⵄⴰⵛ. ⵉⵙⵎ ⵉⵏⵓ ⵃⴼⵉⴹ ⵎⵄⴰⵛ, ⵣⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵡⴰⵔⴰⵢⵏ, ⵍⵎⵕⵕⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵜ ⴰⴷ ⵛⴰⵔⴽⵅ ⴷⵉ ⵍⴱⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⵏ ⵜⵉⵎⵙⵉⵣⵡⴰⵔⵉⵏ. ⴱⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵉ ⵜⴰⵍⵖⴰ ⵏⵖ ⵛⵛⵉⵄⵔ ⵏ ⴷⴷⵉⵏ ⵜⵄⵣⵣ ⵅⴼⵉ ⵣⵉ ⵎⵥⵥⵉ ⵉⵏⵓ, ⵏⵜⵜⴳⴳ ⵉⵜ ⵏⵜⵛⵏⵉ ⴳ ⴰⵢⵜ ⵡⴰⵔⴰⵢⵏ ⵜⴰⵢⴼⴼⴰⵔⵜ ⵏⵖ ⴷⴷⵉⴽⵔ ⵏⵖ. ⵙⵙⵓⵜⵓⵔⵖ ⵣⵉ ⵙⵉⴷⵉ ⵕⴱⴱⵉ ⴰⴷ ⴰⵡⵉⵖ ⵍⵍⴰⵇⴰⴱ ⵖⵔ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⴰⵢⵜ ⵡⴰⵔⴰⵢⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵛⵕⵕⴼⵅ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵇⴰⵄ, ⴰⴷ ⵛⵕⵕⴼⵅ ⵍⴰⵀⵍ ⵉⵏⵓ. ⵡ ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵉ ⵍⴱⵔⵏⴰⵎⴰⵊ ⵏ ⵜⵉⵎⵙⵉⵣⵡⴰⵔⵉⵏ. ⵃⴼⵉⴹ ⵎⵄⴰⵛ, ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⴽ. ⴰⵣⵓⵍ. ⴰⵣⵓⵍ ⴰ ⵓⵎⴰ. ⵎⴰ ⴷ ⴰⵖ ⴷ ⵜⵉⵡⵉⴷ ⴰⵙⵙⴰ ⴰⴷ ⴰⵖ ⵜⵇⴷⴷⵎⴷ إن شاء الله? ⵉⵛⵜ ⵏ ⵍⵇⵚⵉⴷⴰ إن شاء الله ⵙ ⵍⵄⵓⵏⵡⴰⵏ "ⵜⴰⵥⴰⵍⵍⵉⵜ ⵅ ⵓⵎⴰⵣⴰⵏ ⵏ ⵙⵉⴷⵉ ⵕⴱⴱⵉ", ⵅ رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. ⵣⵡⵓⵔ ⵙ ⵓⵢⵏⵏⴰ ⵜⵙⵓⵊⴷⴷ ⴷⵉⵏ, ⴱⴷⵓ. ܝܐ ܪܒܝ، ܝܐ ܘܢܢ ܓܝܬ ܥܘܢ. ܠܒܕܐ ܡܢ ܝܫܓܥ ܘܠ ܘܪ ܢܬܬ ܬܝܣܘܢ. ܝܐ ܪܒܝ، ܝܐ ܘܢ ܥܠܢ. ܝܐ ܪܒܝ، ܝܐ ܘܢ ܥܠܢ، ܓܘ ܓܢܢ ܝܓܢܘܢ. ܣܘܬܘܪ ܚܫ ܓܦܪܢ ܓܕܝܫܐ ܡܢ ܝܬ ܡܚܬ ܕܘܓ ܡܫܢ. ܬܙܠܝܬ ܚܦܫܐ ܝܐ ܡܙܢ ܪܒܝ ܬܣܙܘܐ ܓܘ ܕܡܐܘܢ. ܬܙܠܝܬ ܚܦܫܐ ܝܐ ܡܙܢ ܪܒܝ ܬܣܪܬ ܒܘܠܘܢ. ܬܙܠܝܬ ܚܦܫܐ ܝܐ ܡܙܢ ܪܒܝ ܙܕܝܓܝ ܚܝ ܚܪܘܢ. ܚܪܡܘܢ ܚܦܫܝ ܙܘܠ ܢ ܡܛܝ ܚܪܓܘܓ ܣܪܘܐ ܠܐܓܣܘܢ. ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵏⵏⴽ ⵎⴰⵙⵙ ⵃⴼⵉⴹ, ⵔⴰⴷ ⵎⴽ ⵜⵉⵏⵉ ⴳ ⵚⵚⵓⵜ, ⵡⵉⵏ ⵓⴷⵔⴰⵔ, ⵚⵚⵓⵜ ⵇⴰⵡⵉ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵜⵅⴷⵎⴷ ⵍⵎⵓⵏⵓⵟⵓⵏ. ⵓⵔ ⵜⵏⵡⵡⵄⴷ ⵍⵎⴰⵇⴰⵎⴰⵜ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵖⵉⵔ ⵉⵎⵉⵃ ⵏ ⵜⵜⵓⵊⵉⵀ, ⴰⴷ ⵜⵉⵙⵉⵏ ⵍⵎⴰⵇⴰⵎⴰⵜ, ⵜⵉⵙⵉⵏ ⵎⴰ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵙⵜⵖⵍⵍ ⵡⵉⵏ ⵚⵚⵓⵜ. ⴰⵔ ⵜⴰⵣⵣⵍⴰⴷ, ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⵣⵔⴱⴷ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⴰⵙⵉⴷ ⵙ ⵜⵜⴰⵡⵉⵍ ⵛⵡⵉⵢ ⵛⵡⵉⵢ. ⵎⴽ ⵜⴹⴼⴰⵔⴷ ⴷⵖⵉ ⵏⵏⵚⴰⵢⵃ ⵏ ⵙⵙⴰⴷⴰⵜ, ⵇⴰⴷ ⴷ ⵢⴰⵍⵉ ⵍⵎⵓⵏⵛⵉⴷ ⵏ ⵉⵎⴰⵍ. ⴰⵔ ⴰⴽ ⵏⵙⵙⵉⵔⵉⵎ ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵉⵛⵏⴰⵏ, ⵉⵚⴱⵃⴰⵏ, ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵎⴰⵙⵙ ⵙⵄⵉⴷ, ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵜⴰⵢⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵏⴼⵔⴰⵏⵜ. ⵡⴰⵙⴰ, ⴰ ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ, ⵜⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⵉⵄⵣⵉⵣⵏ, ⴰⴷ ⵏⴷⴷⵓ ⵏⵄⴷⵓ ⴰⵎⴰⴷⵔⴰⵡ ⵡⵉⵙⵙ 8, ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ ⴱⵓⵙⵜⵜⴰ. ⴰⵙⵙⴰⵖ ⵉⵏⵓ ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ ⴱⵓⵙⵜⵜⴰ ⵣⵉ ⵍⴰⵟⵍⴰⵚ, ⵅⵏⵉⴼⵕⴰ. ⵃⵎⵍⵅ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⵓⵎⵓⵅ, ⵢⵓⵙⵉ ⵙ ⴷⵖⵉ ⵍⵉⵏⵛⴰⴷ, ⵍⵍⴰ ⵢⵉ ⵜⵄⵊⴰⴱ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⴳ ⵎⴰⵢⴷ ⵍⵍⵉⵅ ⵎⵥⵥⵉⵢⵅ. ⵍⵍⴰ ⵙⵙⵉⵜⵉⵎⵅ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⴰⴷ ⵉⵄⵊⴱ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⴷ ⴱⵔⵏⴰⵎⵊ ⵊⴷⵉⴷ. ⵍⵍⴰ ⵙⵏⵉⵎⵎⵉⵔⵅ ⵟⵟⴰⵇⵎ ⵜⵜⵉⵇⵏⵉ ⴷ ⵟⵟⴰⵇⵎ, ⵍⵍⴰ ⵙⵙⵉⵜⵉⵎⵅ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ. ⴰⵣⵓⵍ ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ. ⴰⵣⵓⵍ. ⴽⵉⴼ ⵖⵓⵔⴽ ⵉⵣⵔⵉ ⵕⵎⴹⴰⵏ? ⵉⵡⴰ ⵛⵡⵉⵢ, ⵍⵃⴰⵎⴷⵓ ⵍⵉⵍⵍⴰⵀ, ⵏⵃⵎⴷ ⴰⵙ ⵉ ⵕⴱⴱⵉ, ⵏⵛⴽⵕ ⴰⵙ. ⵎⴰ ⵜⵔⴰ ⴰⴷ ⴰⵅ ⵜⴰⵡⵉⴷ ⴳ ⵢⵉⴹ ⴰ? ⵍⵇⴰⵚⵉⴷⴰ. ⵍⵇⴰⵚⵉⴷⴰ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⵉⵙⵎ ⵏⵏⵙ ⵄⴰⵢⴷⴰⵜ ⴰ ⵎⵉⴷⴷⵏ. ⵉⵡⴰⵍⵉⵡⵏ ⵏ ⵎⵉ? ⵉⵡⴰⵍⵉⵡⵏ ⵏ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⵏⵏⵅ ⴳ ⵅⵏⵉⴼⵕⴰ, ⵄⵎⵎⵉ ⵄⴱⴷⵓ. ⵍⵇⴰⵚⵉⴷⴰ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⴰⵔ ⵜⵎⵏⵏⴰⵅ ⴰⴷ ⵜⵄⵊⴱ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ. ⵖⵓⵔⴽ 2 ⵏ ⵜⵓⵙⴷⵉⴷⵉⵏ, ⴰⴷ ⵉⵡⴼⴼⵇ ⵎⵓⵍⴰⵏⴰ. ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ. ܐܡܢ، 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 ܐܡܢ. ܝܓܠܝ ܩܝܢܢ ܟܓ ܪܒܝ، ܡܢܝ ܕܬܪܝ ܬܬܝܢ ܬܦܕܬܫ. ܝܐ ܘܢ ܝܓܠܝ ܩܝܢܢ ܟܓ ܪܒܝ، ܡܢܝ ܕܬܪܝ ܬܬܝܢ ܬܦܕܬܫ. ܡܫ ܓܝ ܒܣܘܪܬ ܥܘܝܠ ܬܩܢܬ ܠܣܬܢܝܐܫ. ܡܫ ܓܝ ܒܣܘܪܬ ܥܘܝܠ ܬܩܢܬ ܠܣܬܢܝܐܫ. ܐܢܬ ܐܓܥܠܢ، ܐܢܬ ܐܡܝ ܡܩܘܪܫܢ. ܐܢܬ ܝܐ ܓܥܠܢ، ܐܢܬ ܐܡܝ ܡܩܘܪܫܢ. ܥܐܕܬ ܐܡܝ ܕܢ ܥܐܕܬ ܓܪܒܝ، ܥܐܕܬ ܐܡܝ ܕܢ ܥܐܕܬ ܓܪܒܝ. ܕܘܝܬ ܕܘܝܬ ܓܘ ܒܪܝܕ ܢܒܝ. ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵏⵏⴽ ⵎⴰⵙⵙ ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ, ⴰⵢⵢⵓⵣ ⴰⵡⴷ ⵄⵎⵎⵉ ⵄⴱⴷⵓ. ⵜⴰⵢⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵏⴼⵔⴰⵏⵜ. ⵎⴰⵙⵙ ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ, ⵜⴱⴰⵕⴽ ⵍⵍⴰⵀ ⵖⵉⴼⴽ. ⵎⴰ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ, ⵎⴰ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ. ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ, ⵉⴷⵊ ⵏ ⵍⵍⵃⵏ ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⵏ ⴳ ⵍⵉⵏⵛⴰⴷ ⴷⴷⵉⵏⵉ, ⵡⴰⵍⴰⵢⵏⵉ ⵉⴷⵊ ⵏ ⵟⵟⴰⵕⵉⵇⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵜⵅⴷⵎ ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ, ⵍⵍⵃⵏ ⵉⴳⴰ ⵎⵄⵕⵓⴼ ⵡⴰⵍⴰⵢⵏⵉ ⵉ ⵛⴰ ⵍⵎⵓⵏⵛⵉⴷ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⵜⴱⴰⵕⴽ ⵍⵍⴰⵀ, ⵍⵇⴰⵕⴰⵕ ⵉⵣⵉⵍ, ⵍⵊⴰⵡⴰⴱ ⵉⵅⴷⵎ ⵜ ⴳ ⵏⵏⵓⵟⴰ, ⵎⴰ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ, ⵉⵣⵉⵍ ⵛⵉⴳⴰⵏ, ⵍⵃⵓⴹⵓⵕ ⵉⵣⵉⵍ ⴳ ⵍⵎⵉⵏⴰⵚⵚⴰ. ⴰⵏⴰⵣⵉ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ. ⴱⴰⵕⴰⴽ ⵍⵍⴰⵀⵓ ⴼⵉⴽ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵎⴰⵙⵙ ⴰⵃⵎⴷ. ⵡⴰⵙⴰ, ⴰ ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ, ⵜⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⵉⵄⵣⵉⵣⵏ, ⵉⵇⵇⵉⵎⴰ ⵉⴷⵊ ⵓⵎⴰⴷⵔⴰⵡ ⵏⵖⴷ ⵉⵛⵜ ⵜⵎⴰⴷⵔⴰⵡⵜ, ⵎⴰⵙⵙⴰ ⵏⴰⵊⴰⵜ ⵄⴰⴱⵉⴷⵉ. السلام عليكم. ⵏⴽⴽⵉⵏ ⵉⵙⵎ ⵉⵏⵓ ⵏⴰⵊⴰⵜ ⵄⴰⴱⵉⴷⵉ, ⴷⴷⵉⵅ ⴷ ⵣⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵅⵏⵉⴼⵕⴰ. ⵉⵍⵍⴰ ⵉⴷⵊ ⵏ ⵙⵎⵉⵜⵓ, ⵍⵎⵄⵍⵍⵎ ⵍⵍⴰ ⵢⵉ ⵉⵜⵜⵄⵍⵍⴰⵎ ⵍⵉⵏⵛⴰⴷ, ⵉⵙⵎ ⵏⵏⵙ ⵄⵎⵎⵉ ⵄⴱⴷⵓ. ⵍⵍⴰ ⵜⵎⵏⵏⴰⵅ التوفيق للجميع ورمضان مبارك. نجاة، السلام عليكم. وعليكم السلام. ⴰⵣⵓⵍ, ⵎⴰⵢ ⵜⴳⵉⴷ ⴳ ⵛⵀⵕ ⵕⵎⴹⴰⵏ? الحمد لله. ⵎⵍⵉⵃ? ⵎⵍⵉⵃ. رمضان مبارك. رمضان مبارك. ⵏⴰⵊⴰⵜ, ⵎⴰⵏ ⵍⵇⴰⵚⵉⴷⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⵛⴰⵕⴰⴽⴰ? ⵍⵍⵃⵏ ⵏ ⵄⵎⵎⵉ ⵄⴱⴷⵓ, ⵉⵙⵎ ⵏⵏⵙ لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ⵜⵜⵓⴼⵉⵇ. ⵖⵓⵔⵎ 2 ⵏ ⵜⵓⵙⴷⵉⴷⵉⵏ. ܘܠܐ ܝܠܗ ܐܠܗ ܐܠܗ، ܘܢܬܝ ܒܕܪܘܣ ܣܪܝ ܡܓܪܣ، ܐܝܣܡ ܢܫܪ ܪܣܘܠ ܘܓܪܣ ܣܝܟܣ، ܐܬܘ ܚܝܠܐ ܘܕܝܘܟ. ܘܠܐ ܝܠܗ ܐܠܗ، ܘܢܬܝ ܒܕܪܘܣ ܣܪܝ ܡܓܪܣ، ܐܝܣܡ ܢܫܪ ܪܣܘܠ ܘܓܪܣ ܣܝܟܣ، ܐܬܘ ܚܝܠܐ ܘܕܝܘܟ. ܘܠܐ ܝܠܗ ܐܠܗ، ܘܢܬܝ ܒܕܪܘܣ ܣܪܝ ܡܓܪܣ، ܐܝܣܡ ܢܫܪ ܪܣܘܠ ܘܓܪܣ ܣܝܟܣ، ܐܬܘ ܚܝܠܐ ܘܕܝܘܟ. ܐܬ ܡܘܬܝ ܚܘܪ ܠܗ، ܡܓܪܫ ܝܠܗ ܚܝ ܥܕܐ، ܐܡܢ ܟܝܢܐ ܡܘܥܫܒ ܝܓܡܥ ܥܝܢܝ ܕܙܐ. ܝܓܠܝ ܩܝܢ ܢܫܝ ܪܒܝ، ܐܘ ܫܘܝ ܗܢܝ ܬܙܘܪ. ܨܚܬ ܘܢܬ ܢܓܐ، ܐܝܢܐ ܣܝܬ ܘܢܝ ܢܗܝܓܝܬ. ܨܚܬ ܘܢܬ ܢܓܐ، ܐܝܢܐ ܣܝܬ ܘܢܝ ܢܗܝܓܝܬ. ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵏⵏⵎ, ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵏⵏⵎ ⵎⴰⵙⵙⴰ ⵏⴰⵊⴰⵜ. ⵏⴰⵊⴰⵜ, ⴰⴷ ⵄⴰⵢⴷⵅ ⵡⴰⵙⴰ ⵖⵔ ⵍⴰⵊⵏⴰⵜ ⵜⵜⵃⴽⵉⵎ, ⵜⴰⵢⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵏⴼⵔⴰⵏⵜ. ⵏⴰⵊⴰⵜ ⵄⴰⴱⵉⴷ, ⵔⵉⵖ ⴷⵉⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵙⴰⵡⴰⵍⴷ ⵅⴼ ⵚⵚⵓⵜ ⵎⵣⵢⴰⵏ. ⵚⵚⵓⵜ ⵉⵍⵍⴰ ⴷⵉⵏⵏⴰ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵉⴼⴼⵔ, ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⴼⴼⵖ. ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵍⴰ ⵙⵉⴷⵉ, ⵖⴰⴷⵉ ⵏⵣⵓⵔ ⵏ ⵉⵎⴰⵍ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵏⵏⵎ. ⵜⴰⵙⴷⴷⵉⵜ ⵏ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙ. ⵖⵉⵔ ⵎⵏ ⵥⵥⵉⵏⵉⵏ. ⵡⴰⵙⴰ ⴰ ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵜⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ, ⴰⴷ ⵏⴰⵊⵊ ⵜⴰⵢⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵏⴼⵔⴰⵏⵜ ⴰⴷ ⵜⴷⴷⵓ ⴰⴷ ⵜⵄⵊⵍ ⵍⵎⵓⴷⴰⵡⴰⵍⴰ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵅⴹⴰⵕ ⵏⵖⴷ ⴰⴷ ⵜⵙⵜⵉ ⵛⴰⵕⴹ ⵏ ⵉⵎⴷⵔⴰⵡⵏ ⵏⵖⴷ ⵜⵉⵎⴷⵔⴰⵡⵉⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵎⵓⵏⵏ ⴽⵉⴷⵏⵖ ⵖⵔ demi-finale. ⵇⵇⵉⵎⴰⵜ ⴽⵉⴷⵏⵖ. ⵍⵃⴰⵎⴷⵓ ⵍⵉⵍⵍⴰⵀ ⵍⵍⵉ ⵛⴰⵔⴽⵅ ⴳ ⵍⴱⴰⵔⵏⴰⵎⴰⵊ, ⴰⴷ ⵜⵍⴰⵇⴰⵅ ⵍⵎⵓⵏⵛⵉⴷⵉⵏ ⵣⵉ أنحاء المغرب. ⵖⵓⵔⵙⵏ أصوات جد رائعة. ⵍⵎⵓⵏⴰⴼⴰⵙⴰ ⵉⵛⵇⵇⴰⵏ ⴳⵔ ⵉⵎⴷⵔⴰⵡⵏ ⴷ ⵜⵎⴷⵔⴰⵡⵉⵏ. ⵍⴰⴷⴰ ⵉⵏⵓ ⵎⵣⵢⴰⵏ, ⵎⴰⵅ ⵓⵔ ⵜⵍⵍⵉ ⵣⵄⵎⴰ ⵍⵎⵓⵏⴰⴼⴰⵙⴰ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵛⵇⵇⴰⵏ. ⴰⵡⴰ ⵉⵍⵍⴰ ⵖⴰⵔⵉ ⵍⵇⴰⵚⴰⵢⴷ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵙⴰⵀⵍⵏⵜ ⵅ ⵍⵓⵏⵛⵓⴷⴰ, ⵡⴰⵢⵏⵉ ⵛⵡⵉⵢⵢⴰ ⵡⴰⵄⵕⵏ ⵅⴰⴼⵉ ⵍⵎⴰⵇⴰⵎⴰⵜ. ⵣⵔⵉⵖ ⵍⵎⵓⵛⴰⵔⴰⴽⴰ ⵉⵏⵓ ⴳ أحسن الظروف. ⵉⵍⵍⴰ ⵖⵓⵔⵉ ⵍⴰⵎⴰⵍ, ⵍⵃⴰⵎⴷⵓ ⵍⵉⵍⵍⴰⵀ, ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵖ نصف النهاية. ⵣⵔⵉⵖ ⵍⵎⵓⵛⴰⵔⴰⴽⴰ ⵉⵏⵓ, ⵍⵃⴰⵎⴷⵓ ⵍⵉⵍⵍⴰⵀ, ⴼⵕⵃⵅ ⵙⵡⴰ ⵏⵊⵃⵅ ⵙⵡⴰ ⵓⵔ ⵏⵊⵉⵃⵅ. ⵍⴰⵊⵏⴰⵜ ⵜⵜⵃⴽⵉⵎ ⵜⵛⴰ ⵢⵉ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵏ ⵍⵎⵓⵍⴰⵃⴰⴹⴰⵜ. ⵜⵏⵏⴰ ⵉⵙ ⵛⵏ ⴷ ⴰⵢⵉ ⵍⵎⴰⵊⴰⵍ, ⴰⴷ ⵏⵃⵜⴰⵕⵎ ⵕⵕⴰⵢ ⵏⵏⵙⵏ. ⵏⵙⵜⴰⴼⴷ ⵣⵉⴳⵙⵏ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ, ⵡ ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⵏⵜⴰⵀⵀⵍ ⵉ ⵍⵎⴰⵔⵃⴰⵍⴰ ⴰⴷ. ⵡ ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⵍⵅⵉⵔ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ, ⵡ ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⵜⵜⵓⴼⵉⵇ ⴳⴰⵄ ⵍⵎⵓⵛⴰⵔⵉⴽⵉⵏ. ⵏⵄⴰⵢⴷ ⵖⵓⵔⵓⵏ ⵜⴰⵎⴰⵔⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⴰ ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵜⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⵥⵥⵉⵏⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ. ⵡⴰⵙⴰ ⵏⵉⵡⴹ ⵖⵔ ⵜⵢⵉⵔⴰ ⵏ ⵜⵙⴷⴷⵉⵜ ⵏ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵉⵎⴷⵔⴰⵡⵏ ⴷ ⵜⵎⴷⵔⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙ. ⵜⵥⴰ ⵉⵎⴷⵔⴰⵡⵏ, ⴽⵕⴰⴹ ⴽⴰ ⴳⵉⵜⵙⵏ ⵜⵥⵍⵉ ⵏⵖⴷ ⵜⵏ ⵜⵙⵜⵉ ⵜⵢⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵏⴼⵔⴰⵏⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⴽⵔⵏ ⵍⵎⵓⴷⴰⵡⴰⵍⴰ, ⵜⵢⴰ ⵍⵎⵓⴷⴰⵡⴰⵍⴰ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵅⴹⴰⵕ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵣⵔⵉⵏ ⴽⵉⴷⵏⵖ ⵖⵔ ⴷⴷⵓⵔ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⵍⵍⴰⵏⵜ ⴽⵉⴷⵏⵖ ⵛⴰⵕⴹ ⵏ ⵜⵔⵓⴱⴱⴰ. ⵜⴰⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵜⴰⵎⵣⵢⴰⵔⵓⵜ ⴷⵉⵙ ⵎⴰⵙⵙⴰ ⴰⵙⵎⴰ ⵣⵣⵓⵀⴰⵢⵔⵉ. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ. ⵉⵍⵍⴰ ⴽⵉⴷⵏⵖ ⵎⴰⵙⵙ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⴱⵏ ⵙⵍⵎⴰⵏ. ⵉⵍⵍⴰ ⴽⵉⴷⵏⵖ ⴰⵍⵜⵓ ⴰⵢⵜ ⵙⵄⵉⴷ ⴰⵢⵜ ⵚⴰⵍⵃ. ⵜⴰⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⴰⴷ ⵏ ⵛⴰⵕⴹ ⴰⴷ ⵏⵙⵜⵉ ⵣⵉⴳⵙⵏ ⵖⴰⵙ ⵉⵊⵊ. ⵜⴰⵢⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵏⴼⵔⴰⵏⵜ ⴰⴷ ⴰⵅ ⵜⵉⵏⵉ ⵉⵙⵎ ⵏⵏⴰ ⵜⵅⴹⴰⵕ, ⴰⴷ ⵏⵄⵊⵓ ⴰⵎⴷⵔⴰⵡ ⴰⵎⵣⵢⴰⵔⵓ ⵏⵖⴷ ⵜⴰⵎⵣⵢⴰⵔⵓⵜ ⵏⵏⴰ ⵖⴰ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⴽⵉⴷⵏⵅ ⵖⵔ demi-finale. ⴰⴷ ⵓⵛⵖ ⴰⵡⴰⵍ ⵉ ⵜⵢⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵏⴼⵔⴰⵏⵜ. ⵉⵎⴽⵏ ⴰⴷ ⵉⵏⵉⵖ ⵜⴰⵎⵙⴰⵍⵜ ⵜⵛⵇⵇⴰ ⵛⵉⵢⴰⵏ, ⴰⵛⴽⵓ ⴰⵣⵔⴼ ⵏ ⵓⵎⵃⵉⵣⵡⴰⵔ ⵓⵔ ⵉⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵏⴰⵙⵉ ⴽⵕⴰⴹ, ⵉⵇⵇⴰⵏ ⴰⴷ ⵏⵙⵜⵉ ⵖⵉⵔ ⵢⴰⵏ. ⵉⵎⴽⵏ ⴰⴷ ⵉⵏⵉⵖ ⵢⴰⴷ ⵀⴰⵜ ⴰⵡⴷ ⵢⴰⵏ ⵉⵅⵙⵕⵏ, ⵀⴰⵜ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵉⵔⴱⵃ, ⵡⴰⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵔⴱⵉⵃⵏ ⵙ le premier ⵀⴰⵜ ⵉⵔⴱⵃ ⵏⵏⴰⵚⴰⵢⵃ. ⴷⵖⵉ ⵍⵎⴰⵄⴰⵢⵉⵔ ⵏⵏⴰ ⵣⴰⵢⴷⵏ ⵍⴰⵙⴰⵜⵉⴷⴰ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵏⵎⵔⴰⵔⴰ ⴰⵡⴰⵍ, ⵉⴳⴰ ⴰⵎⴷⵔⴰⵡ ⵎⵖⴷ ⵜⴰⵎⴷⵔⴰⵡⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵖⵍⵉⵏ ⵙ demi-finale ⵉⵢⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⴷⵔⴰⵡ ⵎⵖⴷ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⴷⵔⴰⵡⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⴽⴰⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉ ⵍⵎⴰⵇⴰⵎⴰⵜ. ⴰⵎⴷⵔⴰⵡ ⵏⵖⴷ ⵜⴰⵎⴷⵔⴰⵡⵜ ⵢⵓⵍⵉⵏ ⵙ demi-finale ⵜⵢⴰ ⵜⵜ ⴰⵙⵎⴰ ⵣⵣⵓⵀⴰⵢⵔⵉ. ⴰⵙⵎⴰ ⵣⵣⵓⵀⴰⵢⵔⵉ, ⴰⵢⵢⵓⵣ ⵏⵏⵎ. ⵍⵃⴰⵎⴷⵓ ⵍⵉⵍⵍⴰⵀ ⵜⴰⵀⵀⵍⵅ ⵙ demi-finale. ⴰⴷ ⵛⴽⵕⵅ ⵍⴰⵊⵏⴰⵜ ⵜⵜⵃⴽⵉⵎ ⵏⵏⴰ ⴷⵉⴳⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⵜⵉⵇⴰ. ⴰⴷ ⵜⵎⵏⵏⴰⵅ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⴰⴷ ⴰⵡⵉⵅ ⵍⵍⴰⵇⴰⴱ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ, وبالتوفيق للجميع إن شاء الله. ⵜⴰⵏⵎⵎⵉⵔⵜ ⵉ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⵃⴰⴹⵕⵏ ⴽⵉⴷⵏⵖ ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ. ⵜⴰⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵏⵏⴰ ⵖⴰ ⵜⵙⵜⵉ ⵣⵉⴳⵙⵏ ⵜⵢⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵏⴼⵔⴰⵏⵜ ⵖⴰⵙ ⵉⵊⵊ ⵏⵏⴰ ⵖⴰ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⴽⵉⴷⵏⵖ ⵖⵔ demi-finale. ⵉⵍⵍⴰ ⴽⵉⴷⵏⵖ ⴷⵔⵉⵙ ⵅⴰⴱⴰ. ⵕⴰⵛⵉⴷ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏⵉ. ⵢⵓⵙⵔⴰ ⵍⵉⵙⵎⴰⵄⵉⵍⵉ. ⴰⴷ ⵓⵛⵖ ⴰⵡⴰⵍ ⵉ ⵜⵢⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵏⴼⵔⴰⵏⵜ. ⵚⵚⴰⵕⴰⵃⴰ, ⵍⵡⵇⵜ ⵅⴼ ⵍⵎⵓⵛⴰⵔⵉⴽⵉⵏ, ⵍⴰⵚⵡⴰⵜ ⵛⵉⵢⴰⵏ. ⵡⴰⵍⴰⵢⵏⵏⵉ ⵎⵛ ⵉⵏⵏⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵏⵉ ⵍⴰⴱⵓⴷⴷ ⴰⴷ ⵏⴽⴽⵙ ⵢⵓⵏ ⵚⵚⵓⵜ ⵉⵛⵔⵔⴼ ⴰⵅ, ⴰⵛⴽⵓ ⵓⵔⵉⴷ, ⵡⴰⵍⴰⵢⵏⵏⵉ ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵓⵔ ⵜⵅⵢⵢⵇⵏ ⵄⵍⴰ ⵍⵍⴰⵊⵏⴰ, ⵎⴰⵛⵉ ⵍⵍⴰⵊⵏⴰ. نتمنى لكم التوفيق. ⴰⴷ ⵖⵔⵖ ⵉ ⵍⵎⵓⵛⴰⵔⵉⴽ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⵉⴷⵏⵖ ⵖⴰ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ, ⴰⴷ ⵖⵔⵖ ⵉ ⵕⴰⵛⵉⴷ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏⵉ. ⵕⴰⵛⵉⴷ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏⵉ. ⵍⵃⴰⵎⴷⵓ ⵍⵉⵍⵍⴰⵀ, ⵚⴰⵕⴰⵃⴰ ⵜⴰⵀⵀⵍⵅ ⵙ نصف النهائي. ⵚⴰⵕⴰⵃⴰ ⴳ ⵍⵓⵡⵡⵍ ⵉⵍⵍⴰ ⵢⴰⵏ ⵜⵜⴰⵔⴰⴷⴷⵓⴷ. ܝܐ ܢܒܝ ܡܘܚܡܡܕ ܟܝܢ ܐܝܢ ܐܡܙܢ ܬܝܬ ܗܡ ܒܝ ܐܣܦܘܢ ܘܣܝܕ ܕܝܪܘܢܐ. ܝܐ ܢܒܝ ܡܘܚܡܡܕ ܟܝܢ ܐܝܢ ܐܡܙܢ ܬܝܬ ܗܡ ܒܝ ܐܣܦܘܢ ܘܣܝܕ ܕܝܪܘܢܐ. ܬܒܪܬ ܕܬܘܝܕ ܬܝܐ، ܬܒܪܬ ܕܝܨܦܢ ܬܝܐ، ܬܒܪܬ ܕܝܘܦܓܢܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܠܚܠܐ. ܬܒܪܬ ܕܬܘܝܕ ܬܝܐ، ܬܒܪܬ ܕܝܨܦܢ ܬܝܐ، ܬܒܪܬ ܕܝܘܦܓܢܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܠܚܠܐ. ܢܝܪܢ ܠܓܢܬ ܕܝܙܠܝ ܬܪܣܝ ܡܘܠܢܐ، ܝܘܙܘܡ ܙܟܝ ܝܚܕܘ ܝܐ ܒܪܝܕܐ. ܢܝܪܢ ܠܓܢܬ ܕܝܙܠܝ ܬܪܣܝ ܡܘ